De Moro, Mboro, riche, Moro. Adoo, how many times me? Ngira. Tô, i eren kwagh ha. Adoo, it's you that want to kill me. Kill you, ha? M soo u wua we nyana nawa. Adoo, wankwase wan nene. Wankwase la hungwa man jim. Fine. The Morris man. Borogam de don. Emu yom ataya, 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 ataya je wan ka ba ka hera ka. Ka jio ka zo kwagh gbogbo. Mo ken kwagh gbogbo m zua a mi. Hey! The Morris man. Ore no ga. No ngu wan wan a kiti kpora ya. A wana mar we hina o. You're very stupid. Come on, time, some here, Moro. I will slap you again, oh. Man, no fight for me. Man, no fight for me. Hi. Abokin asa. U we ja de kron, or ôr we kwagh yô we, mba ôron hije ne ga. Aluer brai mo ga, ne. Aluer ka kwagh shin kpô nam ga mo, nenge or u tim hen ne ga. Ka anngbian u Buhari, aluer u ôr kwagh a we, mba na hia hen ga ya ga. No, kwagh no. Mama mo ku zua a mi ga. No go know. Tell me. Time sambe, time sambe, time sambe. Do you know what a brush is? No go know. Sorry. Tell them for me. Tell me sorry. Are you Buhari brother? So you don't know? No go know. I'm a business person. Buhari na my brother. One play for me. Buhari, I be Buhari brother fa. I no go see am for me for place where police go come say me I be, see myself, I be Buhari. If you be Buhari brother, I don sorry. I'm a Buhari brother, mina. Tell me again. Abdo, mem go sorry. Tell me again and again and again. Mem go sorry, ka te. Again. Me sorry. One play, one play with my friend, bro. Come on, don't Buhari. Ore, ka Mallam Adamu. Or u eren business, or u teen coat, nenge coat wan ne ka kpe sha. A kpe sha ya va, or a nya coat we kpa u nam mo m nôngo hen ne. Know Samonaka? Na my friend. See, I don do am for this business, I don tey fa. I do am for China. See am for my house, see Jackie Chan fa house. Na my neighbor, all of us, we dey for the same place. Wey dey distribute my suit. It is not small thing. Moro, Ore. Orumba ne Adamu ka kwagh ko. That is my name fa. Ka wen na coat ngun ne mo a na aye na. Can you not say? Make I say, Mboro, Mboro, u hua coat ne? U hua coat? What about me walk you but u hua coat? Distribute my suit. All the bouncers go for club. Bouncers, na me dey give am for suit. What they do am for wedding fa? I go give the am for Morris man. Haba. Thank you. Na yawwa, no problem fa. Hembe na we kwagh hen u huan coat oo. Ka Mallam Adamu. See am for me ba. Make I talk am for me. My business, I don do am for Congo. I dey travel. I go see my papa. My papa na him get am for this place, Port Harcourt State. Na my papa I get am. Ore, te wen ne ga. Ka business man u number mi ga. Or u eren business. A za Congo. Aye. China. Tanzania. Aye. Tire, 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 tire. Ivory Coast. Ado tire, ado tire. Ore ngu we kempe pupuu. Kempe pupuu. White pant. Ka nyi kwagh tsô ka teen ga. Or ti ma eren la ga. U kaa wer kera ba ngu zan we iyol. Or ngula no. Magani. Malam. Eh, wallahi. Moro. What did I spoken? Moro say you get, I get am for Nora J. Oh. Nora J. Oh, kuna ke charger ne? I want am for charger ne? Sex charger. Sex charger. Okay, I want am for plug charger ko? Oh, yawwa. Ah, no problem fa. Me, I no get am, but my friend wey I be Fulani man dey for my house, na my neighbor fa kuma, I get am fa. I go call am for me. I go bring am for me. If I give am for you for charger fa. Na hanga. Woman, nda fa. Ba na hembe ga. Se bume un. I go sit down for you fa. You go dey tell am for me, say make I bring am for me, make I bring am for me, make I bring am for me. I no go tire. Eh, wallahi. Ina zuwa. Yi haƙuri. Eh, wallahi. Wallahi, wani usa ya muka ga mnongo. Wallahi, wallahi. Ba wahala ko? Ah, no problem fa, gaskiya. Wannan magani ba wahala ko? Ah, ba, wane. Ba problem, gaskiya. Se bume wane. Yes. A na se akondo la. Se kura, se tee ma er u gbenda. Bimi. Waron, waron. Aboki. Eh, wallahi. Bring cloth. Give me now. Wallahi, gaskiya ba kuɗi. Tomorrow I harvest rice. Shinkafa harvest. Go sell, give you money. Me, I go give am for you for bullet. Yes. Yes. You go give am for cloth. Me, I go give am for hand. You go give am for cloth. E go sell rice. E go give you money. So I want me to give me for my cloth. Yes. Plenty. Yes. When I go sell am for rice, I go bring money for me. Yes. Yes. Why you no go show me for the market, make I go sell my cloth there? I go come carry am for my cloth, give am for you with my money. Make you dey carry am dey go sell am, come give am for money. After I go carry am dey go for your house. Tomorrow I go sell am for rice. Se kura kuna ga. U yem a mi ga. Sha ikpayungu. Exactly. Yem i gbem. Duen ba wa ji na se tee je ma ka. Amen. Zi yem la tuma sha ya. Ago yi. Se bume un, ka du mo ru da. One ne ga. Be mo ri ra hana je. Or ke ga. De se yon ka tuma wo ga. Foto ga tô. Se za cha la wa. A tema wo. Foto te o ye o wa. Ovo o ovo to te o ye o. Kam te ma wo foto te o. We are greeting you as visitor. As visitor. When you come visitor, dem go sing your song. Kam te ma wo foto te o ye o. Ka wo te ma me. Foto to me. Good that dey enter my brain. It's greeting music. Ka wo te ma ka ka. Foto to ka ka. Ka wo te ma kpongo. Foto to kpongo. Ka wo te ma kpaga. Na music. My music. We dey greet you as you come. As you come Mboro house, when you come Mboro house, Mboro go sing a song to greet you. You know the song? Na Guy Keke. Guy Keke singer. Yeah. We get another one o. Yeah. Guy Keke get another one. Baki mi ne chin cha ga o. Baki mi ne chin cha ga o. Baki mi ne chin cha ga o. That's why dey force me one ka go. No, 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 no be waka. We are greeting you. You are greeting you as you come do business with Mboro. Mboro na correct man. After I greet me finish fine, I go give am for me for suya. Suya. I dey hungry for myself. Since I don get for visitors, fine, I no give am for suya. Yeah, suya. Have you ever chop suya of a fish? You know, we ya suya of fish. Happy no. He say you don chop jumping chicken. You know that suya wey dey dey for river, wey dey dey like frog. If ya, if you do your suya, do your suya from young. Do your suya for. After I go give am for me, no problem. Ba. Or la bumo bumo kpôr kpôr. When are you bringing the When you dey bring the cloth? The cloth. Okay. Nahan ga, mo m tema hen ne ga je me kaa u. Nenge, m ngu u Mbatierev jighilii. Mboro. Ba ba ga, m ngu or Tiv, m ngu u Mbatierev. M ngu or Tiv, Mallam Adamu. I come from Gboko Division, that's my local government. Why? Mboro. Ko u er ga, u eren, u fa nothing about investigation. De m ôron kwagh, you are a day 19. U fa nothing about investigation. Day 19, we. Sorry, sorry. Kwagh i doo ne ga. I doo ne ga. De chi ne ba fere. Hey, ka Mboro va cham ya ze. M va from Gboko local government. M wan u yuan, ka nyi kwagh je ve va kwa da masoro bo jen kwen. Ti o u nyôr hi kpa gure je ga. Ba ba ga. Ka doo ko ke kwagh ya ga. Mboro. U eren no investigation, one one ngwa ha mo ko ha ya village wa Mbatierev ga. Nenge ya se za shi ma ban yo ya ga. Tetsi a yan va yô, gban shin wa ve mba ye ga. Shin nyon ka ya ve ngerem ma uma che zan. Anjô lu gen yan lu shin hemen nahan ga. Yan kasev mban ve saa nahan ngerem ma va ve kesen va maa ha ya. Nahan anmgbian u Tetsi u kwase yan lu yemen shin wan ne di ôô iyol ne la kesen ngerem ya ga. Tetsi a va iyol ôôn ya. Tetsi a ele akondo ya. Mbe ne Tetsi a ume we, Tetsi a hundun we ga. Tetsi a yan hundu we kutsaha nahan nenge. Yan we kutsaha nahan kpa cie lu ken utôô yan lu due due. Tetsi a nenge mbe ma ve bumu. Tsombor wase ka tsombor u cee. Nenge anmgbian u kwase ngwa yem her a ka ceki tse. U wo mo ngu or Tiv ga. Mallam Adamu. De Mallam Adamu sma. One mo m ngu or Tiv, m ngu or Hausa ga. Tso mo wala ka tso mo ke. Nenge anmgbian u kwase ngwa yemen a ka ceki church. Ma ya sinda ga ya tum hinge ku. Ma due due di gona go. Mo kini we sha we na wan choro. Mba ya ere wan choro. Mboro. Mba or la ga ikôkwa. Kam gena ma kemero ma hide we. Yes. Or la ga ikôkwa. Nahan ga, or la ya ma kendi da yô ne tume m ngu Riza. Riza. Nahan ga, ama oga e de kan or la ka o machine, de, de, de. Wa u tumo wango. U tumo wango ma ga yan ve kôron he na va mo abeno lin sera. Ior mba lu nôngon a mo he mtsen ne ma va ker mo. Nahan ga, sha gbanga banka yan ve tôô inyaregh sha BSU sha la ve lu senen shin. Za eren wau, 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 nahan ga. Yan ior va yan ve gema sha ve ken banka ya ga, yan ve fa er ve lu ve sope yem injiri ga. A shi yan yem ken gbenda ker a hide ken ga. Ve lu confuse. Ma ve ye ve sivika sha ve undum ha gbenda. Na yan hira u sha ye va inja nahan gbo. Kwa môm ugen la kpa ka inja je ga, mngerem yam a duen shin ityô kwa môm once. M kighir moughon je ga. Yam kar a yen kwa môm. Yam yen a je, m da yevese straight, m pe tsa ga, m da nyôr, m da nyôr. Ado, kwagh ganem nyian. Or, kwagh la ga ikôkwa. Direct to Abuja. Kwagh ne ga ikôkwa, Mboro. M yevese, police maa keren mo, or na yan yô dan la ka mo. A chuku yô, a yan ayol kwagh yô. Ma ka mi yange kwagh yam, mbe mi ye, mi yam nenge ayol mu a wuwo. Mboro. Worry ga. Se er hand over. Hand over. Or la kwagh ne ga ikôkwa. M ngu a kwase, me na u kwase. Ko u ôôn a u kuma iwa. M ngu a niu kwase yen me dash u ya. U nam kwase. Yes. De. Or la, kwagh ne ga ikôkwa. Kwagh ne kuma iwa. M ngu a or. Una ki chana ka ka ma. De bun shi la ve kai. Oh. Kwase ya na wanti. We are busy. A baby, a baby. A baby. We are busy. We are talking story. Ngwe ngwe ngeren ken zwa. Never finish wetin? Something wey we no do am well, so I no do again. Me I tire. Mboro mo shaka, come one for the road. Me I tire. I doo? Yangu la me 20 go. Er kan kon ne ba ta ye ize iren da ya. Me, I no do again. I no fit come kill myself. One kwa kwa. Nya kuma je iwa kwagh ga imba, je iwa. Za. Karigo memboro to ilia. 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 Karigo memboro